Intrer, pénétrer. Dj'intère dins l' môjo. Je pénètre dans la maison. Broki, entrer. Dji broke rad'mint. J'entre rapidement. Sondjî, penser. I sondje à lèy. Il pense à elle. Pinser, penser. Èle pinse à li. Elle pense à lui. Ès' mète à pièsse, se percher. Èl mouchon s' mèt à pièsse. L'oiseau se perche. Piède, perdre. I vont co piède. Ils vont encore perdre. Bate du plat, perdre de son arrogance. I bat du plat. Il perd de son arrogance. Péri, périr. Il a péri dins lès flames. Il a péri dans les flammes. S'aviser, se permettre. I s'avise di djouwer. Il se permet de jouer. Bouriater, persécuter. I bouriate ès' fîye. Il persécute sa fille.